BJP down. Down down down. Conrad Sangma down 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 down. Conrad Sangma down down. Chinga ia meeting-ko chingni miksonge ka·ade, Sir Conrad Sangma, jekon assembly session-o chingna ia disputed area-ni gimin, Tarabari sector aro Bijang sector-ni gimin taratahachim, iarangko chinga ka·dongahachim, indiba beben Bijang sector-ode mamung nikani dongjaha, indiba ia Tarabari sector-o neng·nikanirang bang·aha. Maina uno da·ode Sir Conrad-ara an·tangde ibajaha, indiba regional committee-rangni agananiko bia ra·aiha, indiba officially visit-koba dakjajok, aro ministerially visit-koba dakjajok. Uni a·selan da·o MOU-o sign ka·man·jokora, chinga chingni ia Malangkona area-o jerangan disputed area dongachim, uarangde bate Assamchisa man·angaha, indiba Meghalayachide man·bajajok. Uni giminsa chinga da·alo, chingni a·songko chigako, chingni jatko ripingna chinga ia meeting-ko, mamung saloba ia MOU-o pass ka·gipa ong·na man·jawa, indiba chingona re·bae, spot inquiry-ko ka·e, chingni a·songrangara badia song, aro badia song napangachim, aro badia songko ra·napna nangachim, chingni A·chik a·song, ia disputed area-o dongenggiparang. Uni giminsa da·alo chinga ia meeting-ko ka·ataha. Indiba da·alo ia regional committee-rangni chingna agangimin gita, regional committee-rangni chingna katta on·gimin gita ong·genchim ode chingni Pa Conrad Sangma, mamung chinga uni kosako jegalaniko ba agananiko dakjawachim. Bisong chingna dike aganaha. Jekon conference hall-o, Secretariat building-o conference hall-o meeting-o bia chingna dike agana. Chinga mamung saloba history gita ra·jawa, indiba chinga chingni regional committee-rangni ia gita bisong willingness-ko ra·eming chingna submit ka·a gita chinga ra·gen ine chingna aganachim. Indiba jen somoio Amit Shah-ni program-ko on·ani ja·mano uan bisong maiko daka chingade uijajok indiba. Da·o chingni area-rangde ian MOU sign ka·man·aha. Ua sign ka·man·aon chinga chingni song area gimikde, ia Malang a·jolni disputed area-de napangjajok. Aro officially-ba visit ibaja, officially visit jerangan ibachim bisong name dake kam ka·jaha. Aro minggipinan chingni minister-rangba, chingni Kimfa Marbaniang, aro chingni Gigur Myrthong, iamangara chingni a·dokde. Ia Malang a·jolni disputed area-de napangjajok. Aro officially-ba visit ibaja, officially visit jerangan ibachim bisong name dake kam ka·jaha. Aro minggipinan chingni minister-rangba, chingni Kimfa Marbaniang, aro chingni Gigur Myrthong, iamangara chingni a·dokko chigako nirokgipa sandigipa chingni local MDC aro MLA ong·achim. Indiba minister visit-koba ka·jaha, bisong joljol an·tangtangni namnika gita bisong kam ka·taijok. Uni giminsa chinga duk ong·a, aro chinga mikchi ga·aka, chingni a·songko chigako, chingni a·kong goreko da·alo man·angahani gimin, chingade chingni area-ni gita, chinga da·alo ia meeting-ko ka·e, chinga je gita ong·genchimoba iao MOU sign ka·man·oba, da·o ia Lok Sabha aro Parliament-o ra·gatna skang iako revoke ka·china aro chingni area-ko Meghalayachina ra·pilchina, chingade chingni ska aro namnika, aro chingade ukon bi·a, aro ukon demand ka·a, ukon mol·mola, chingni Sir Conrad-ba, chingni agana gitan, na·songni agangimin katta katta willingness-ko ra·gen inani gimin, willingness-on chingko ra·pabo, aro willingness-ko ra·jagenchim ode, maming na·songni regional committee-ko watate, regional committee-ko form ka·e, chingchina watatani maming namgni dongja, ine angade raken jegala. Sir Conrad, chingni a·dokni chigani pagipa ong·e, na·a chingni duk mikchiko ga·akatnaka ode, na·a jekoba dakaibo, indiba chingade a·songtang chigatangkode chingade watchimotjawa ine angade da·alo Sir nang·naba aganatenga. Aro mikkangchide na·song an·tangtang official visit-koba, minister visit-koba ka·chimotna nanga. Aro da·o ia ong·enggipa spot-ona na·a an·tangba re·baeming, aro nang·ni cabinet-rangkoba rimbaeming, badia gita ong·achim, aro maidake ong·na nangachim, ia chingni Malangkona a·jol area-o na·a visit ka·na officially-ba aro minister gitaba chu·gimik visit ka·na nangchimota. Angade anga nangnikchimota, aro angni area-ni manderangba gimikan nangnikchimota ine angade mol·mola. Maina, Sir CM na·a an·tangan iko ibae nijaode.